Eqqumiitsuliortoq Sisimiormiu Miki Sanimuinnaq Christiansen eqqumiitsuliaminik alutornartunik qalipaaterpassuaqartunillu Taseralimmi saqqummersitsivoq. Marsip 18-ianni takuneqarsinnaalersunik maajillu 28-ata tungaanut alakkarneqarsinnaasunik. Aallakaatitami matumani takullugillu tusarnaarsinnaavatit saqqummersitsinerup ammarneqarnerani oqaaserineqartut kiisalu Mikip oqaloqatigineqarnera. Tamassi tikilluaritsi. Velkommen alle sammen. Ammaanersiornermut, til ferniseringen. Eqqumiitsuliortoq taasisooqaluttuumma, taasisooqaluiarfigissavara. Miki, vi er rigtig glade for, at du vil komme her. Miki, nuannaarutigaarput maani saqqummersitsigavit. Ukiuni 11-ni ineriartornerit malittarisimavagut. 2010-milu Sisimiut Katersugaasivianni saqqummersitseqqaarsimavutit. Katuamilu saqqummersitsinissannut suleqatigisarsimavakkit. Taamaalillunga ukiut ingerlaneranni eqqumiitsuliavit ineriartornerit malittarisimavakka. Set, hvordan dine værker har udviklet sig gennem årene. Jeg har lagt mærke til, at da du startede, så var dine motiver, tog meget udgangspunkt i Tupilak. Maluginiarpara aallarteqqaaravilli Tupilak aallaavigisarit. Ukiulli ingerlaneranni allarpassuarnik ilaartulersimavatit. Ulluinnarni takusartakkagut taakkunani takusinnaallutigit, soorlu inissiarsuit, puisi, sanningasut. Tassa qalipakkatit sorpassuarnik imaqarput. Uangalu takusinnaasarpakka tussimik qalipatatit amitsuararsuanngorlugit qalipattaritit. Nutaanillu nassaassaqartuaannarpoq. Tynde, tynde tuschmalerier i lang tid, og blev ved med at opdage nogle nye ting. Selvom jeg har set nogle af dine værker før, så kan man stadigvæk blive forundret over, fordi man kan se det i forskellige lys. Qalipakkatit isiginnaarlugit tupinnartoqartuaannarput. Qaamanerit assigiinngitsut qalipaatillu uummaarissut ersersilluartarakkit. Måske er det livets gang, der gør, at Imaassinnaavoq inuunerup ingerlanerani taamaattoq. Ilaanni susoqarpasittorujussuusarput. Ilaanni sallaannerusarlutik. Susoqarnerugaangat sakkortuumik qalipaasersugaasarlutik. Susoqarpianngikkaangallu qalipaatikinnerusarlutik. Tamakkulu takullugit ajunngiinnarpoq. Soorlumi suliavit ersersittaraluassooq kinaanersutit. Jeg gik jo rundt sammen med dig, og jeg blev meget, det der med, at der er en lille sort Misissuataarlugit isiginnaaratsigit takuagut soorlu qalipakkat akornanni kipparissut. Tassaasinnaapput matut imaluunniit igalaat qernertuinnaaviutillugit qalipassimasatit. Qanorlu isumaqartikkitit paasigakku eqqarsaatissipparma. Tassa nammineq ilorpiannut imaluunniit silarsuarmut allarluinnarmut alakkarnertut taagakkit imaluunniit qalipakkamik itinerusumik paasinninnerusinnaasoq. Isiginnaartullu qanorpiaq paasissanerlugu nammineq aalajangissagaa. Har noget at glæde jer til. Og I kan i hvert fald glæde jer til. Ilissilu takunnittussat imaluunniit takunnilaareersimasunut qilanaarutissaqarpusi. Qilanaarisinnaavarsilu Mikip ineriartorsimanera. Maaniippummi aallarteqqaarami suliaasa ilaat nutaanerusullu. Neonfarverne. Og man kan godt se, at der har været gang i den. Oqaatigilaarsinnaavara ikani nivingasut tassaammata nutaat neonimik qalipaatillit. Takuneqarsinnaavorlu suliaqangaatsiarsimasoq. Aammami mikisuutisi marluk immaqa sunniuteqalaartarsimassapput. Skal vi komme herop? Qutsavigaassi, pilluarillu saqqummersitsinerup ammarneqarnerani tunissutissaqalaarpungalu. Nej. Aaqqissuussanik paasissutissanillu ataqatigiissaarisoq Nuka Alice Lund oqaaseqareermat Miki Sanimuinnaq Christiansen oqaaseqarpoq. Ej. Seks. Ja. Wow. Dejligt. God igen. Vil du gerne sige et par ord? Ja, jeg vil gerne takke jer alle sammen for at komme. Det er dejligt at se så mange. Tamassi qutsavigaassi takkussimagassi. Nuanneq taama amerlatigisut takullugit. 10-11 år siden jeg startede med at male. Ukiut 10-11-t matuma siorna qalipaasalerpunga titartaasarlungalu. Taamanilu innga ikani issiasoq peqatigalugu Isabella. Myter. Taamani aallarniutigaakka kalaallit oqaluttuaatitoqaat sinnassaraangakku oqaluttuarisarlugit. Taamaallungalu tupilaat pillugit nassuiaasariaqalerpunga. Tassa taamaalillunga aallartippunga. Titartaasariaqalerpungami. Soqutiginarsimavoq arnap kiinaanik tupilaallu kiinaanik titartaanissaq. Uumasut ilanngullugit oqaluttuaatitoqqaniittut. Dyrene og de myter, vi sad og læste. Så Tassa tussimik aallarteqqaarpunga innga niviarsiara ilagalugu. Ineriartortitserusaarpunga qalipaasersuisalerlungalu. Ilumoorporlu maannakkut qalipaaterpassuit atortalerakkit sammillugimmi nuanneqigamik neriuppungalu nuannarissagisi. Eksplosion af farver. Og det synes jeg faktisk er rigtig sjovt. Og jeg håber også, I vil kunne lide det. Ja, velkommen til min Tupilak-univers af farver. Uanga silarsuannut tikilluaritsi. Tupilaliannut qalipakkannut Kalaallit Nunaatalu oqaluttuassartaanut. Upperisaq, qilaatip nukinga, nunatta pinngortitaa uumasuilu takuneqarsinnaapput. Der er Grønlands natur og dyreliv, men der er også, når man kigger ordentligt efter, nogle af de Kisianni aamma isiginnaarlugit misissorluaraanni immaqa nunatsinnut pitsaanerpaanngikkaluartut isumaqarpunga isiginnaarujoorsinnaagisi paasisaqarfigalugillu. Hvad siger du? Og opdage. Og opdage, ja. Og som jeg skriver her, Ullumi angalaarluta isiginnaaratsigit, assaa, immikkualuttorpassuarni amerlasuunik nassaassaqangaarami uangaluunniit eqqaamanngisannik nassaartuinnavillutalu. Nuannerporlu puujarlugit takoqqikkakkit. Her værker, og det er sjovt at pakke dem ud og se dem igen. Så det, jeg håber også, I vil kunne lide de sjove detaljer, der også er. Neriuppungalu immikkualuttut nuannariumaarisi. Og tak til Taseralik, Nuka Alice. Jeg synes, vi har haft en rigtig god Taseralimmut qujanaq, Nuka Alicemut aqqutaani oqaloqatigiilluartarsimavugut. Qujavungalu periarfissinneqarama. Han er her. For den meget, meget præcise ophængning. Og derop, han var Paaviamullu qujanaq, nivinngaassuinermi sulilluarneranut naligiissarluarlugit uanga piumasattut nivinngaassormagit. Nuanneq, pingaaruteqarporlu tassuuna illuatungeqalaarsinnaaneq. Give lidt modspil. Tak til min mor og familie for at tage så godt imod mig. Det var dejligt. Anaanannut ilaquttannullu qujanaq, tikilluaqqulluarmannga. Panikkalu massakkut tamarmik maaniittut qujanaq. Minnerunngitsumillu nuliannut qujanaq. Neriuppunga suliakka tigulluarumaarisi. Er I klar? Yes. Saqqummersitanut alakkaasut Mikip piffissaqarfigilluarlugit oqaloqatigillattaagai akunniliullugu Sisimiut TV-mit naapilaarpara. Det er rigtig dejligt at komme tilbage til Sisimiut. Sisimiunut uteqqilaarluni assorsuaq nuannerpoq, minnerunngitsumik ilaquttat ilagalugit qitornakkalu nukarliit marluk ilaquttanut takutikkiartorlugit. Sisimiunut angerlaqqilaarluni nuanneq. Feeriarpunga iluatsillugulu saqqummersitsinera ammarlugu. I forbindelse med min åbning af udstillingen. Miki illussanik titartaasartuummat aperaara eqqumiitsuliorneq sunngiffimmiinnaq sammisarneraa. Ja, det er en hobby. Aap, aliikkutaralugu sammisartagaraara. Taamatut suliaqartarpunga qasuersaateqartarnissara pisariaqartittarakku. Taama iliortarnerlu iluarinartorujussuuvoq. Nuannersuuvorlu inuit allat takussallugit nuannarisaannik suliaqarsinnaalluni. Og så er det jo også dejligt at kunne lave noget, som andre folk kan lide at se på. Qalipakkat misissorluaraanni inissiarsuit akornanni takuneqarsinnaapput, Mikimullu nalaatsornerinnaanngilaq. Jamen, de hvide boligblokke, det er jo fra min barndom. Jeg er jo opvokset i Aqqartarfik 2, og det er glade barndomsminder. Og det er også en del af den grønlandske historie. Inissiarsuit blokke qaqortut uanga meeraaffigisimavakka. Aqqartarfik 2-mimi peroriartorpunga. Meeraaninnilu eqqaamasakka nuannersut tassaniipput. Kalaallit Nunaatalu oqaluttuarisaanerannut ilaapput. Tassa issunik ujaqqanillu illuigkkiamiit qisunnik illulianut kiisalu illorsuarnut portusuulianut betonimit sanaanut ilanngullugit, taamaalillunga oqaluttuarisaaneq ilaatippara. Så det er jo ligesom for at fortælle en historie. Jeg tegner, fordi jeg godt kan lide det, og det har været en naturlig del i min opvækst, at vi tegnede rigtig meget. Titartaasarpunga nuannarigakku, titartaanerlu peroriartorninni nalinginnaasumik ilaalluinnarsimavoq, taamanerniillu attattuarsimavara. Det var min ældste datter. Det var hende, jeg fortalte godnathistorie til, hvor vi begyndte at tegne nogle af tingene. Tassaana panimma angajulliup tullia sinnassartarlugu atuffattarakku ilaatigut titartaaqatigisarlugu. Kalaallit oqaluttuatoqaat atuartartorujussuuagut, taamaalillungalu tupilannut tunngasunik nassuiaattussanngorakku tupilak titartarpara, ingerlatiinnarparalu, tassanngaanniillu ineriartorusaarpoq. Skulle forklare og tegne, og så kom det af sig selv. Og det har så udviklet sig. Jeg har faktisk udstillet her. Maani ataasiarlunga siornatigut saqqummersitsereernikuuvunga. Isumaqarpungalu pingasoriarlunga Katuami saqqummersitsinikuullunga. Ukiorpassuit ingerlaneranni ukiut tamaasa saqqummersitsisarsimavunga. Jeg har udstillet hvert år i rigtig mange år. Miki alakkaasut oqaloqatiginissaannut piffissaqarluarmat aperaara qalipakkani qanoq isumaqarfigineqarnersut paasineraa. De er heldigvis rigtig glade for dem. Det er dejligt. Jeg tror også, at det Qujanartumik nuannarisorujussuugaat, nuannerpoq. Isumaliorpungalu ajornanngitsumik qalipaatit nuannequtaasartut. Nuannarisaraallu. Aamma ilutsit amerlasuut ilisarnartoqartaramik oqaluttuassartaallu. Mange af motiverne, historierne. Qalipakkat ilaat maluginiaraanni takuneqarsinnaavoq qalipaaffissaasinnaasut tamarluinnaasa Mikip qalipaaffigisarsimagai. Qalipaaffissiap sinaanut allaat. Det skulle prøves. Det var ikke så sjovt, mens jeg gjorde det, men jeg synes, det ser flot ud nu. Misilittariaqarakku, suliaralugit nuannernerpaanngikkaluarpoq, kisianni massakkut isumaqarpunga kusanartut. Tassami isumassarsigaanni aamma piviusunngortillugu misilittariaqarpoq. Så skal man prøve at føre dem ud. Miki aperaara qitornaasa titartaaneq qalipaaneq imaluunniit eqqumiitsuliorneq soqutigilersimaneraat. Ikke rigtigt. Imatuunngitsoq. Kisianni neriuppunga ineriartortoqarumaartoq. Massakkummi piffissaq allarluinnaavoq, allarpassuit taakkununnga pingaaruteqarlutik. Uangami aamma taamaassimavunga. Aatsaat 2010-mi pimoorunnerullugu titartaasaleqqippunga. Taamaammat nammineq inuunertik atussavaat. Neriuppungali piffissap ilaani titartaarusuttoqalissasoq. Eller får lysten til at tegne. Miki Sanimuinnaq Kristiansenip eqqumiitsuliai qalipaaterpassuaqartut piffissaqarluarluni isiginnaarujoorneqarsinnaapput. Jeg håber, at folk de kommer over og ser det. Neriuppunga inuit alakkartissagaat, ajornanngippallu arlaleriarlutik. Pissutigalugu tamatigut nutaanik takusassaqarfiujuaannartarmat. Man opdager noget nyt hver gang.